Iyaho, shishonde shuneshawe. Shishonde shuneshawe. Iyaho, bintoki abiolgawo. Bintoki abiolgawo. Shishonde shuneshawe. Bintoki abiolgawo. Shishonde shuneshawe. Bintoki abiolgawo. Taatoo andi no beeti goorooch gurmaashina'onaa shuunoo qaawubeeti kuxina'on kociinoo tuneba bareegattoonaa shuunee malloo halloona shuunooch giijibee daneehe. Ebi malloon gaachoona meetina'o gaachecho tuneebee boono womoo aricheehe. Magga xuggooch shuunee mallee halloona kuxiyaani uumiyoon dewooch hakkim kitaamitee gannoon xephiiti gennoona gurmaashina'ochi qaatoon bekkim shuuneena'o shuuneebeetete. Shuunee shaddiyooch hakkim giidoona iiwoona beete. Ebi malloon muccee yagitina'on kociyoonoo tuneba qelloona andi shuunee mallee halloona maccee kuxina'on bariyooyee beshate. Beeti kitaamitee gannee xephoommona boono kociyemmoch mallee imoo beshoonotta gurmaashina'o boono giiti shuunee gattoona daachecho boono tunemmoch deggibeete. Eboshuutta ebi goyee gattee shuuneena'on xiishii digenoona boono giiti kaattoona aafoona bekketi daacheena'on kooberibeetete. Hanaachi no qannoona ittoshin yeshiiye no giyemmo afguudooch ciinaa macaciktoona showooch yaroon dubbi'ii uchiti ijoo hakkeemmi hallee ganneena'o beeti kitaamiteena'oche ikkoo tuneti Shiisho Indee Dubbiyooch daamoona. Arooche gurmaashina'o kindi'ii gaachecho tunoo hakkiti xuggeena'on ciirooch baddahaa noonna tookke tunebot. Iyaho, shishonde shuneshawe. Shishonde shuneshawe. Iyaho, bintoki abiolgawo. Bintoki abiolgawo. Shishonde shuneshawe. Bintoki abiolgawo. Shishonde shuneshawe. Bintoki abiolgawo. Shiisho Indee Dubbiyoo guudee indee katamooche 62 kiiloomeetiree wohooch daneebeeto tune. Dubbee ayeree hinnoo ubbinoona yechetoona uumiyee shuunooch mashaamitone. Dubbiyoo shuunaalli gurmaashina'on shuunooch giijooch koonjoo immii shuunoon timoo tunoona 2013 maaree natooch kottii gaafiyee proograamoona 4000yi dambee gurmaashina'on shuunooch giijite. Ebi barbaree ciinaa gaawe showee kootina'on yechiti xaa'ina'on daneebeeto Dubbee indee katamooche 24 kiiloomeetiro wokkiini. Ebi xaa'ooch kinditi gurmaashina'o amoon nooch doojjeehete, amoon yeshi wotte hone iya shalligaabe ebiyooche arooch hammabeeto. Iyaho, shishonde shuneshawe. Shishonde shuneshawe. Iyaho, bintoki abiolgawo. Bintoki abiolgawo. Shishonde shuneshawe. Bintoki abiolgawo. Shishonde shuneshawe. Bintoki abiolgawo. Ebi xaa'ina'o hiriyoo, shimeroo, niiddaa immichoo, yuddaa koopheshinaa ayidaa baacine. Hane ebi kitaamitoo andi goorooch maccoon xuuxii beeti beemi aaxxoo shaagaanoonaa arooch beeti asheena'o waamoo beemi aaxxoo immimihoon waayache. Shawene woga yare woga bani. Bikaye baroch bedon wora kotantane. Madona beka wo mikate ashol kondo. Mata miche mi kosho na chache mitado. Noo dabbechina'ot, ebi aafoon michiiti maayina'on taheti and shashe'ii ciicheebeeti kitaamito, ebiye aaf sheekkoonaa kubboon uke'ii ame gacoonoonaa imaanoon genjenatina'on haddiiti kitaamito. Shawene woga yare woga bani. Bikaye baroch bedon wora kotantane. Madona beka wo mikate ashol kondo. Mata miche mi kosho na chache mitado. And gabaanoo waati indee mooyooch shaggato. No beetootta gurmaashina'o shaddoo boono danetone ebi beeti xaa'ooche. Arooch beeti ubbee shuuraaroo animoonaa eenoon bariitoo toonoon gogoona degiyoona boono shuunooniye boono biribeeto. No giito 2013, 12nnee aganoo wane. And arooche kotta hanaa beddaa kocee giiti gurmaashoo noo tunemmona. Yaawo shuunee toommooche no beeto. Goonoo dafoona iniich mixe ano beeto. No giitooche kotta anaa beddaa ke ane gurmaashoo noone. La giishmaaye no shaahiyooch gobboo gaashoo daaddooch giishi uchiche no minoon bechaqqana, duushoo moo inoon bechaqqane no gaachaa beeto. No geto 2014 tunemmona. And anaach beddaa 2017 maaree natoone. Keejjinne natoo kotetoon. Beddaa heena batti bat no giyooba sheekkoone. Mirtoon ciinnimmona, mirtoo gin batti bat no giyooba sheekkee cammoone. Gobboo amoone beti gaata. Gobboo arooba sheekkee cammoo tuna odoo shagaanoone. And gin goyaa bo waaxee gobboo gaawuchi inde libboona shaggi beete. Shunkurtoo shaggi beete. Indakaame gafaroo giisha beeti gaata. Ikkooche amri 15 kontaaloo beddaa ena mirtoon danee beete. Chi taatoo koci giji miti bootooche shuuna danati daachoo shoor gaba and bi aaf. Gobboo no gochaa beetoon, gaashoo no gochaa beetoon. Bulla danem maayoone, konsholooli, barbaree, ruuzoone, bulla yangoone, shaggi beetooni, shagaan maayoo alloon shoor gaba. Ebi aaf kema ataqamiyaa beetno, and keemooche no beeto getan. Mulo daaddee bechootuna ba shongoroon, wonde tegi beqqitoota shongoroone. Muloona muuzootuna ba amootuna ba and no haanin gaacha showaa gitaali beeto. Badaashoo no haanin gaachi waa bekeme beeto. Waxaato and nii beeto, muloona kubba iche baale maayi non gutte natoo bedaan beetine, wuroo kechi yudaa maanjee beeto. Amee bulli noone mula kichi gutte natoo keejje natoo bedaan beetine, no geroo ki keejje natoo yechetine. Maayoo bullan dee beetoo kichi noone bechoona. Oogee daachoon bile beeto geta. Shoonoon no kotetoo 2014 maaree natoo daa shoonaa dee waxxaatoo getena. Shiisho Indee dubbiyoona malammala waaqqa inne kotaqqaana batti batti waxxaatoochinaa ka mastadaadaroona qeejjoo taane shoonaa bechato. Sharaba shoonaa beeta echi woba ebaree bootoon bulla iina yangoo tinoto. Gaashoo tinoto. Gobboo tinoto. Mulaaroo be sheekkoone. Sheekkoon no intira firaa zalaafe no doona saayaa bee no too kaqqaana sheekkoo maxxaabe ichaqqaana and yeeraan goona noo ordee taqqoona. And beddaa hamaa yawoo tune qaana. Oogar ichi gaatoo beetoo noo nagato. Gennoo shuuniyaache getten beeto ibero. Gennoochi wonno aalla hakkaache getten beeto. No hakkiyoone iya aabbootoon maaree beete getana hini waano getana. Maachene getaane no anaamila taachi nooch bootooni. Yoo achoona 1 hektaaroo turfoono noochi maachiyoone doona saayaa beete. Maachi bo getana batti bat timoochi ta shuunoo yammaroo sheekkee dappa'aa duqshoon ta bechita. Taach areeno ikke xaasee ruqshoo miyoone ta ta gilloona ikke xaasee ruqshoo kema ana bechiyo. Bechaa kema ana gaara koshagge. Echi moona and wotta 1 hektaaree yangoo taa beete. Echaa a gennoo shuunoo hakkaache gette begaata dappaa beennoone hakkaache gettoo hakkiyaache shuunaa beenno. Dappeemmo no dappaa beennoone, qofeemmo no qofaa beennoone, shocceemmo no shoccaa beennoone, shuunaa beennoone. Indeecha noonna noonna shuunaa yeshaana ikke giishee beget gaata nii dimmi cee duggooch aabbaa bee dimmi aachaa bee dimmi aachaa mushoo beeti. Bulle biyo labbi gwaaroon dappaa beeti biine, shoccaa beeti biine, dappitoon tiijaa beeti biine, gattee goyoo baach allinno gajjeeto mule shuunoo tataa no shuuna. Gennoo and beeti gurmaasheena'ochena. Bare bare taateecheena'o taateecho tuniyaaneena'ona kocee beeti gurmaashee malloona. Anno dubbiyoochi shaayoo chammo sho gette beeti taateecho tuniyaane. Dego ichee moo beete ebi shiche persenteena'o genneena'o. Ebi ikke tuniyaan beetena gennoo woddee taateecho no taateecho tuniyaane kocoona gennooch gaawucha koonjoo immee beeto no. Gennoo and bee ikki gebooteena gaawuch daachoo bonni. Gaawe daachoo waa beete. Dubbiyoo no qoppemmona gennoo waan no gaawe daachoo waa beete. Gurmaashoo daacheecho tunee beete. Ebiyeena ebiye beshiireesh and no koteti mooyina'on 2017 maaree natooch gaawe aroon qoppe beesh daacheecho tunee beete gabicheena'o men men teena'on. Dubbiye taatoona yechchati mootari. Asinu tokki sheekkoo gimoona taatoo immi bede dego maayoo goye shagaayena sindoo ichiyoona wena teefo. Teefo ichiyoona ebi dego no daamaa be are sheekkooche and goyoona maayoo gaawoto mu shaggena bulyoolla gootu ichidoono weyina kontaale dootne ena geechi beete. 2013che tee yakotta. Beddaa gafi tum gurmaashina. Uuche xuggoone. 17 beddaa uuche xuggeena. Woddee shuunaal gurmaashina shuuni malle dano. Wogete no kaachi bene. Indin no beeti daa'o 2013che. Shimeree xuggoone guttinne xuggoone hiriyooye hilloochi shimero neero. Ebiyo kotta nidda immichiyoo gette beeto beda. Aree awuddine kotta iddaa ko beshi. Ano qochi kotta wotta ayida baaja gette beeto. Daqii danoon beeti dechi dami. Jen iniiche kotta no tii mooya. Bono giyoo ba beeti annoona and wotta. Bekkeeti shaddeena'o oogeti geecimmina'o tuna kodo. Ebi wotta woddee dabboona dubbiyoo woddee yulloo begeddi beeto. Woddee gurmaasheena'o shuunoo ciboongi bega bare xaa'ooch oome maayikirooche gijjoo rette. Daammi aalli wodde iidooch boonogi beeto. Noo an beet gaanoo, wotta halle gaanoo, shawoona aaconoo beet godooti, gurmaasheenoo biroo eretti yaanoo, iidoo eretto giijjaanoo, shawoonno imma beeto. Wottan waa, boonoshi maamoyi beshetana, maamoyi beshetan gabiyooch beddaaye, dubbiyeech indee katamooch shiishin beddaaye, wodde maayi yareeno, tichoona, katamee maachoo, micheemooch, waa gatiyoo, beeti dugshoo, gobboo, yangoo, baari gabiyoo, saliixoo tunegaata, wotta barbaree daaddee becheeno ollatu negaata, katamoo beet, daaddee shuunechoo barbaree maacheeno, kaamoona dane'i, hini beddaaye, kaameeloo deebi'i, boonoshi ammi gaachee beetin noonu beeto, ooge koonjoo imaa shuunee beet shuunee na raqqoocheeno dubbiyooche, gurmaasheeno shuunee malle halleyoone. Aara shiritte, aara shabaatte yarmee yoochi, yarmoon, timootun yoona noo yecheto, shimittuma uuche balla aaba uuche hektaarooch beddaayena, maayoona qeeroochiye shawoon bari'a nootiyeto, illaa ebiche noona, yitana shimitte kishoye dambe shawoon maayoona qeeritoonoone, illaa noo dubbiyoo arichee beetomoon ubbe shaaheech maayeena'o, shaggi beeti shawoone, baritinnoona andini yooyooni yecha'a no shuuna beeto gaashoo, sheqoo, aatoo, ateroo, eboomoono baritinnoona wotta andini, baarahe qabaloon tookki eshetana, eboomoono hini Shiishoonde kilaasterooch beeti duggeena'ooch boloqee mirtoon tookki eshetana gabichana mi shuunee beeto beetinoone, tama gaa beeto. Tunaballi goyoona tookki'i shawee qeeroon tookki'ina andino shaggiti daakko ebi. Buchi qeeroon tookki'ina ubba goocheti goyee buddina'o yaroona qeere'i, yitana shimitte kishoon no gaawatooni ta digane, digane. Mo dubbiyoochi shuunee malle aalloochi bi beeti wodde wodde moyinoo noo beeto shaayoochena. Noo dubbee raboochi gutto huma araake moochi kotti, Shimeree duggee, Desbarahooch beeti, Worefee duggeena'ooche, uuche duggeena'o beetete. Ebi duggeena'o, sooma araake mooche kottine, shuunee malloo halleyoo kotteeto, ebiche kottiqqi, doyoo ciichichi no tunaba, alla doyoon barbara moona wodde gurmaasheena'on, shuunee malloo halleetone beeto, ebiche ebi duggeena'o ande bi beddaa, uuche duggeena'one, shuunee malloo halleeto. Ebiche, ebi duggeena'oche, guttoo maaraakemo boonogi beegaata, dubbiyoo oogeti koonjoone bi immito. Ebiche koonjoo beeti dambe beeti yaabechoochi yammari desh beeti qoppechoo beddaa oogeti koonjoone ichato. Ebi koonjoocheena, andootan no ciinnommona waati daachoo ogoogee daacheena'o beetete. Ebi gurmaasheena'o, boonogi beeyooba, wodde waagoo qochetana. And beeti daachoo wotta, boonoshi beshe'i, dubbiyoocho tanaba, dubbiyooche beshe'i, baree gooto beddaa daachoo rooche kechiqqi. Baayi bushaaroon beddaa beeti, beeti tuneteena'one beeto. Goyoona noo giijit no, goyoona gaabe daachoo deebi gatete. Shiishinde dubbiyooch, Shiishoonde dubbiyooch na gatena, Shimeroo beetooch, uuche duggooch beddim gurmaasheena'on giiji gatena, and gaabe daachoo danne ina hinaaf ashkishooche ciinni beet no, gabiyooch kichi gaabe gaanoo dannetete. Gabiyooch gaabe, kichina gaabe xallemayoo danne ina gabiye, gaatiina shoon, tettiyoos boonoo heenoo kechi beeti, caat dubbiyooch nam gaabe mo gaabe daachoo dannetete, gaawat dubbiyooch. Ubbiyoona, bi bee beetooch gaabe gaabe daachoo bi danni beet, innoo beete, ebich kaartoon alla. Gurmaasheena'ochi, shuunee malle halle, gooroo gaawchi'i, koonjoo imaa shuunee bee shuunee dikkoo ne gatoono, ebin alla, guttumara guttumara natoochi, noochi shuunee gaawatoo, amoo shaayee nammo, beshet gooroo baakatini gooroon, wodde qoodiyooch kutina'on ceeggaa ana no gaawatoon qoppaa beet shappe moyina'on, qoppaa ana wotta waamina tooshi no taachee mino ameena'on ana desh beddaa ana shuuraa roog beddaa ana shuuna beetino negatone beet. Shichi beki be gubbecha ye dambe tato. Shishonde ke to mati ke chi wo mikito. Ware ware be. Ware ware be. Shiishoondena. Gurmaasheena'o boonoshich icheti xaa'ooch amame umee shuuneena'on shuuneete. Eboomoono wotta aafi boonoo gihooba beetoon andina goomi bee boonoo gattimmona. Taach icheti ikke hektaar jetoommooch gobboon gaashoon goochekkana. Ilaanaach woddeemo ta bedo gaajjetana. Taaheechi maayoon ma beeso taane qexxaye goorooch, wa daabbim goorooch shaddiyam maayeena'on, duqishoom moyinoon, bishishu chiyeenoon bechoona, shaddiyammo taane mi yamooya aa beeti. And noo dembee noo, shaaga beeti shooheenoo. Hiniiche kaamaa daachiyoon kottetoone gaxa. Aara shoona shimaayoonoomon ooge baroo, no giyooba, ooge doogoone. Kulluuna gommo qaxxa beene. Eboomon bereti gommo aalloone, eboom bekkoo aalloone. Ooge mandaroone, ooge coocira gonno giito hanaach, naaxa deebata goomimmona. Shoona shimaayoonoomo, oogetoomon, oogeti barbarittimo beete. Hanaach, olli qannayoo chetto beqqi becheena'o, mociree becheena'o ame. Ameeno, aroo bee gooroochi aalleenoone getone. Aroo beeto cooxone, daawoo daraboone. Illaa sheekkoone ni beeto getone, hanaachi. Ooge daqqoochino beeto kato hakkeeta taachoochena. Ebichi, okkati ciiche beeti kaatto aalloono doogoone getone. Ebina andino no goomimmona, ooge daachoo beeti mi gaboota beeti. Abichona michoo nooch amicho, oogichiqqi gaawe hinno no oogichi keto ati no echa beechocheena, gommo shiisho dirubboocheen mariqqiina, iya waaqqiina. Gommo keexxeqqa goorino beete, ebo ba, gommo iichehoo ba, gommo qanniyoo ba. Ambulaanse waaqqa biiyechon kicha beetan, motoro waaqqi biiyechon daammi beete, andi Shimerooni dira noona ne dan michi guttara gobbe yanji balla gutte bero beete ebaro aaro deeniqqi gommo quxxi beete qoodooch. Are gommo sheppeqqiina nooch gaachoo beemmo gaata i berta to ta beete. Batti batti no giihooba hini beeto sheekkoo baachi. Sheekkoo baa beetina ittoshi keejjagano baddaa heena digaafo giboqaay gaata. Maache busho beete, girecho beete, ebi tune qoodo cakkire shuuniyaachete gaatana. Ebi beddaahe no shaawa beeto, 4 saate gommoocheeni, gabiyoonoo no gabiyaa beeto, gabiyo nooch aallone. Suuqo no gaachaa beeto, 4 saate gommoocheeni, wofco no gaachaa beeto, 4 saate gommoocheeni. Echi moona batti batti gimoochi doona asayaa beeti dubbiyoona eshi. Keejjagane muloon teepho no boyone ni teepho maa bee keejjagane maayon gocha no daano hakkito. Ebi aafe beroone no giyaabee gaatina. 400 ambiche woxaate na'o ba, 470 bedde woxaate na'o, qoci ta boono giitooche echo shatti aale sigada beroone bootote ciinni moochena guudoona xaqqo baqa wosseneti barbare mooyi no gaache beetino cooxone beeto. Alle dafal no gaache dafale anchi shuune tommo no beeta. Alla moona bile maato aallone. Ya anche shuuna maajo quxxa shuunaa beeto bisho walgaba. Ebi aaf shattito shatti aale sigada andi lem booto kameta qolle tadani ache gaten. Ha ya no toche lamma anche maajo quxxa no quxxa anche bisho walgaba. Taato nooch dego gaddiyooch bi dagg qanne noon daggi, gommoon no kichite, mule mooyon no gaajo waate, no gochito no mulo daacho lewite, taato nooch bi dagg qanne mooyon no daggi degaton. Ato gallati moone la wodde gooroon yagita shicholla gommo ichee beetina no, no gati keejjaten. Gommo nooch icheete ogaton no taato bicha no emirikkiye gallatiye. Ina andi nooch gibir degeno tepe umiyeno shachon icheete. Tepe umiyeno mo shacha koye keto kutam beeton ye adoolooch kishachu hone. Gommo, gommo daggooch naadu beet gommo beeto tacho na aco tuboo gedo qabet aco beete. Wo shenna no taato bi deerto moona. Shadde boote biitonan, shumunan wodde shaddewooch, bi bere shappe moono chen gaata. Mu taatonan dogawooch no degni no gallase mootini he. Batti batti nuwa beeto, nuwa bi gooroona andina. Oogeti barbaritino beemmon boono shari beetina. Batti batti nuwa ba cooxo beete. Sheekkoone, are sheekkere goggaaho beete, dingiro beete, qaccemmo beete. Ebi bulla bekke beeto, ubba ucha qoqqo baddaa henolla. Wodde kubbi cootina'o beetete. Wodde gurmaashe na'o waati'i, wotte hammitina'o beetete. Kubbitina'o, andi ebi beetina'o, gaawuchi muuzo shakkitina'o, uuxo yuuditina'o, bushiisho shiitina'o. Kubbe yarooba, haa'i'i, ubbe moona beshemmoto noon arii'ina, noon tookki hinich, tookki kotet gurmaashe na'o. And ooge daacho daneetete. Tunaban baree na'o wotta. Hammi, hammi duppichi hammete na'o. Oogichin boono shaa'ine. Wotte waagimo hakkiyaache. Ubbe sheero beetone. Ubbe sheero hin gafiyo sheero beetone. Ikke gurmaasho duppichi hammi ikke ageeno kotee beegaata. Taatoona daaggiyaano, tuggoona daaggiyaano hammi kote'i waaree giboona beegaata. Hinich beet iddiro giijjaache. Hinich beeti seelo shi waaso giijjaache. Gaawuchi yesha taato dubbiye taato dubbiye paarti gaawuchi yesha dabbi wesi qoodooche. Andi beetina'o amoone boono haallo qaaweemmo. Boono waati gommo. Boonoshi beshiti gooro ooge maggo. Andi wotta yeraangoona maayo shaa'iyaachete. Beshi beshe biiyo goobe biiyo iritii balli. Dego hakkeemmoto gibeetone. Boonoshi wotta yeraangoona boon daano toche kemi'i. Emmishootu neba gobbootu neba. Barbare maayinon kemi'i akkamee beetina'one. Shichi beki be gubbe chaye tambe tato. Shisho ndeke to mati ke chi womi kito. Ware ware be. Gurmaashina'on shuunooch gijjo baach tuniyaano. Boono giitooye gubb dubbe taato gaddi beeti degoona dabboona amoon shaahi. Enterprise hona koci qa giyaano gettana. Andana baddaa boono beeti dabbo boono deggi bi dego no looche wottiyaana. La baroochena ciinni naadotina wodde degoon de noon tookkine tabet. Enterprise koretechi ulluna degoommi bee dosai. Hana baddaa amara boono boo deggi bee dego boo eche bee echo. Bashaqqi no diggitino iwon ciinno mo baddaa ina. Boono deggii bee deggoone beeto katone. Kiniine dabbiyoona narfee dabbiyoona wodde deggoo deggii beetinoone. Shappitinoon illa yeerina taatinoon noo giddaa beeto deggii bee ooge deggoo deggii beeteete. Deggii beetinoon dubbiyoo bi deggii beeto, bi agumo deggii beetone. Wa ino aachee beetinoon biiyoonoon, no bilun ambulaansoon dawadi gaatinoon deejjii beetinoon ambulaansoon. Bi aafo dubbiyoona tunaba woye zoonoona guudo tunaba teeppo ichee doona deggoona bulli waxxaatooch mulee mooyo boono bechilaniyaana. Maa idaato boon daanee no toona geddooch zayitoo, saamunoo, shukkaaroo, bulli mooyo wetaato ichee beeni becheto. Barbarittinoochena bat bat ta giyooba bergix tawaato Boongee. Boongee ta waahooba Booto ichee beetee gettee. Bootoyee beshemoo amone Boongee waaree shuunoo giyaache minnene kotoni ne waa beeto. Boono getteena aayi shuunoo ta qaawaane gaata ni antaane ni giyaantaane iya ana batbeeno waahooba sheekkoone beete. Dingero beete getteehe. No giyaabe gaata qaaccemo beete getteehe. Ni gaaho beete gette. Beete getteena aayi ish maacoo gii beeti asheena'o ish beecha giyaano'one. Ham giiresh beeggehone ano ya hana baar sheeko ba illa biich beete. Kexo aalloone, ebo mi maayo aallo. Arooba aallo, and sheekko amolla aallo. Mula mulooche muloone lla maayoone. Wodde deggeena'o nooch gii beeteete. Batti bat no gooroo yammare nura so yerbi aalli ya yaani. Wodde teebbeena'o nooch deggii bee echeete. Areete poonoona alle bo dunyaa bee kejageene gobboo shakkiya. Yaaw deggoo icheto mo kejageene oo deggeeno beddaahe. Deggoon xaqqamiyaa beecha. Gobboono gocha shakkiya, and gaawe mirtoono shakki. Buuxoono gaawe noona bechetoon wodde bekkee beet buuxoono beete, ani shaggii beete. Are beshe gommanoono woddoon deggiteete. Itto iritoon amo gaata waayee itto iritoo biishoo deggoona. Yaaw wodde sibsaboono ceggii boono birna sibsaboono sabasabiyaa beeto. Ibna wodde biichona yaaw beet iriteen on biicha beetoon woddoon no boondi tibe. Gurmaashe gafonto keshe ibeton illa ibe akto ya wono biche ke beeto barahoo gaataanaan hinki damto. Illa and beeti daqqoona barahoo tunaan beetana and beeti daqqoono cinnemmona illa shawoochi beeti. Gannato weena shawoochi beeti. Gaawe yawreti shawoo bitino ini bekkee beeto. Maayoona shiijoona michiti shawoone, ayere hinno amiyoo tuneba aaboo tuneba taatuuna ne beeto. Ebich aroona and barittinoona ebi aafe wonde tagettetomon barahoo gaata asho koti ya neexoona shaggii wottoolli woyee hammi iina cooxoo gaa wuxi wottoolli woyee hammi ikke shuuno shuunee wottoo neexoona woyee hammi gaashoo gochi wottoolli and asho kote iina gafi'i haggi'i shiijji'i gabinoona. Yeeyoon noo dubbee daqqoona haddur barittinoona ikkoo ba besheti goorooch itto arii beetomon ceelli duqish yaaxxoon arii beeto ceelli duqish yaaxxoon aabichi boono katito gaata arooch. Gofashee noon tookkena qillisheena'oona beeti meni gurmaashoon tookkii goyo giijana deggitana. Gabini yeeyoone, noo gabiyooch giddee bee echeeto, noo gabiyoo michii noo kitaamite gabiyoo maatonaan beetana. Dakki gabiyoo beddaa giddoo sereecheetemmone bee wottaaron tookkii inooche dubbiyoo bi geddii bee sereechooni. And beddaahena ebare xuggooch. Shiichchi'i gurmaashoon kocci'i giijaan beetana ne. Shuunee qoppechoo baanjoo sereecha. Are shuunee qoppechoo wotta barittinoona koteree are xuggoon bi deggemmoch. Boonoshin bi uumiyemmoch. Barittinoona ne koonjooche beet. Ebbatu naan beetana biirooche noo SMS maddabeena. Kindi'i ekkuunoo. Kaatinoona dabbi'i. Qoppe'i. Tookkii boonoshino tookkii inooche kote'i qayi heechchi'ina. Dojji'i. Goyoon. Gafiyoon. Shiijoon. Illa arooche ikkii gaata ashoo dufichi kachemmone bi shalligoon gabinoon digenesheena. Barittinoona deggaane noo beeto. Ino biirooba. Teeppo nooshin bechibna'one. Noo daqqoona, noo zoonoo, noo killiloo noo deggii bechiqqina and. Noo gaano ya oonore nammo beddaano bechitoone. Intune gaagana and wotta daggammo ta gettaamammone. Ebare gommo sheqqeqina, ebare gommo kaameqina and noo gaado gommo. Dabbimooch indoom are kilaasteroo nooch goddoon gibenoo noo icha. Nooch and gibenoo beeto ikkino. Hini aafo manjee beetinoon. Firaafiree kilaasteroo noo beeton. Are kilaasteroon yeshiree. Wonde tagettetomon, yangoon yeshiree, gaashoon yeshiree, gobboon yeshiree, bishaati bee maayo waati. Baaro qechena ruuzoon ane bo gochatoono. Adiroo qillisheena gochii beetina'one. Ochooloni weemi lawzoo noo beeti hini. Qefee beeti maayee areete yareena'on beddaahena gochee beet noo beeti qollooch barittinoon beggaa beetemmone beeto gurmaasheena'o koteree genjee gooroon. Gaamniiresh, bootoon gaawichish goyiiresh. Boono qelliich maayee bushaaroono xiishire, kitaamitechoono, daggichoono xiishire, boono hammemmocheeno imaa beetireego beeto tama gaa beeto uumiyoon ceechoochina wodde shappe mooyina'o beeteete. Illa gurmaasheena'o noo giija bee gaata indittinoona maayoona, bi qellee hakkooyim gaboon yechaa ani, gurmaasheena'on noo giijito. Maayoona bi qellee hakkooyim wottoon yechaa giijito. Bi getto wotta, are hillooch wotta. Ceen bedee echeeno woye motono arche, shaahiyoochena gommo illa andin beeti goorooch, ashi bushooch ooge qaawiim mooye tikoone, aaco, iiwee kello, doyee kexo. Eboosh indittinoona qaawiim mooyina'one gettoona. Indittinoona lla, ebooshin ceechii gurmaashoon giijiboone noo getti gaatena ooge maggoona. Beeti gurmaasheena'ochi meetoona, nooch beeti iiqqoonoon tookkii iina, and qelli maayee bushaaroon xiishoona yechee iina ooge maggoona gettoona. Ebiche tiichaa na indittinoona ebaroon tiichaa indittinoona timootini ana ebich shiich maayoona, bi maaye bushaaroona bi hakki biya giijiton. Boono giitoomun men yee awe showon, ochina gaaweyo, boono shi koyidan be, maayo shaggite geton. And shimerootina ba, caatti qolla no amugaatena, arooche la keme mooyo, ekich faabrike giicheenona, kiihoona barbare mooyina'ona tuno akiyete. La ubbe mooyo aroocheni beete geto akke. Aroy mach tuniya noomoon, arooch beeti ye ina'on wotta, bara boono kichi gaatena, bare mache kutoocho gaachimoona, and gommoona yeshebe mooyo ooge maggona. Shichibe kibe gubbecha ye dambe tato. Shishonde keto mati kechi womikito. Ware ware be. Ware ware be. Shishonde na. Ebi xaa'ooch meeti kaattoona yeeyoona yeeyittino xiishe beeta. Arooch beeti asheena'o wotta barbare xephe uumeena'o qaawu beeto tunoona tachiya bede mooyina'ono tiijjiteete. Ando yoon ciinnimmona ande woddeno bushiina'o beeteete, doyya bedena. Tamaare ikkutitina'o beeteete, decheti iti gibede wodde isanaate bushiina'o beeteete. Are bushiina'o boona doyyamooch giishecho dojjecho nooch bi aalloona. Ebbaachi ya alleto ando ebini ciinni mikuto ciinni ebare doye kexon nooch biichechimmo gaata no oogicha ashunno. Aro beshe iiwe qoppechono immona, yaammina'o woddoonan gi wodde gattono qiti beete, wodde maashono qiti beete. Birgit hinare bootooch emmisho hayilon bi shijja beeto, de emmisho no shijja beete, ikke gilleseb bo giisha bitiga shaasha uuche emmishone, girecho dakkama gette bi gaachi beeto, are na geecho kaffito, ara uuche emmisho bidda hajji beete. Ibe teqaqamo tone beete, birgit emmisho cirto aalle. Besh besh wodde gatteena'on akkayi beete. Wodde kureena'on no ciinnemmoona, wodde kureena'on yaammone yette boono kiti beetiinno beete. Ebish nooch ye qoppecho nooch biichemmo gaata ibeeton ta gettemmo. Aro beshe xeene guddo no ciinnemmoona, ando yerno enterprise on allaaya. Xeena na'on nooch madde boono beetena 5 qabalo beddaahena wodde na'o gi'i nooch immi be eche boono tiyana. Ya gommi kuto tiitoona, no dubbiyata atooch giishecho atte iret to bemmo qaache wodde na'o yiich woddon biye be. Woditeete gin. Wodena woditiyena and wochinon. Are atto ciite gubbi, giishecho asho wobe, giishecho taqqabe, ide to baache beeto, andon tone no taato non dufaano mo, noon bera demmo baache no qolla. Dago dagge bese de boono iqeren, boono iqeren boseneda. Amanyitooch woddeno ni burbuqe bombeto, o gato mona gato. Boro wodde wochata wodde onge chata dubbiyo, digge bakkulochena, digge ado kottena beeto toocache, iyo yado, toocache, kottena beeto toocache, ebi bishuuni yemooch, ikkino wocho beshiyo, guttino chena doyo, batalay doyo. Doyitittoshine ande no ko ciqqina, ebi bedda no illo dabbiqqi noni katatta le beeto, dabbi beeto getone. Ebi tune batan doyaane bushoon yechiqqina, no beemmo qoto illa qitto gone shijjero, dogite getone. Doyo ame gommone bitatamo gaata doye kexon neechoona, doyen bushoon nooch itto aafimo gaata immon, wocho beshiho. Wottay bi chiro chena, ene gommo kottena biito toocaanone geton. Wodde koyono wodde yilloona, shuune be beddite, imraati qan aynan no beeto geton. Ebich ikkooch goya woyna kicheti koreto woy ashowo shaccemmo gaata, ebare gixxemmo gaata, nooch. Woxoocho kayoochoona, ishbiyoochoona, dembe waa beetoocho, hammi beetoocho nooch gaawe degoone, gommo aabichene, bi irito waa beeto gommoocha beete, keeje mooyina'o taach qayineena'one, ebi shin besh qayo. And gin, no kichemmooch gommo baach alli amiyoona, and gin gommo kechitaana imerkaache. Qaco yaggiyaan qodooch makiino gimo hakkaano. Maaya goyon shigaabe no gin bisha worgaba, maaya goyi gaata dembo nan bi shaggi beeto. Shaggi beetona no irito gommo gabiyoona akime kexona. Wobcoona. Ebare mooyina'o baach no beemmo gaata hiniiche no kema beeti geti aalli mooyo geti. No kexi aalle kiihoona zayitoona bunoona, buno no bechino. No bechito shaggaahena buno and gisheche gizeeche noon biriti beeto buno anemmone no ta beeti dubbiye raqqoona taato noon birege maamone ta ichemmo wobcoona. Tamaare kexona bushoon tamaare bidditino beeteete tamaaro akkaacheete. Wobcoona tamaare kexona gabiyoona akime kexona no bi qechemmo gaata taachiya bede mooyina'o ta gettemmo ande biichi no taata kupa ti kete lambena no tan wodde mooyina no qaabiyeete. Tamaare kexo beete no shiyo tamaar koch no andi tamaaro biiche dem biiche ba no bi beeti wodo wohone 1 saate gommone busho baach no akkaache tamaare kexo ni chiqeche qaabiye xeena xaabon no gaagumo no beeto na tish giddiya bede mooyina giddi wodde geta mixono giddite noone, xaqqo giddite, ashawo giddite, taatawane giddi bede mooyo gaache no echeto. Mule nooch daggi bede, booshi daggi bede qanno, xeena xaabona tamaare kexona gaache, bare bare etto no, itte maallo, gommo kechite, gommo kechite dambena, qaco nan bichite shuwaabe beqqeto, tachine, qaco shaacaano beetone geten, woddete goone gommo iiche kechite, gommo iiche bi kechite dambena, qaco bi shaaci gaate bi gaaco deeyi beeto geten. Ambulance waa'aano inde no shiiho no mechen bila qabikicha ba ande kabbaadi worshin biyeto mooch no beeto. Ana badda ana anato badda no biye no qabalooch biyo giito worshin bi giido. Ebi baddaana ambulance mango beqam bi kicha be. No wota shaaga aaqaati gommo shaaga lamaano beetane ambulance aano dago bi kicha beeto. Ingo mo kechitooch, ando goodo bedda giichaani beetone. Ebich qaco gii bishace gaatene, makiinoon delli bongi eche bi biyeesh kechi kanno beetone. Wottanooch qaayaa beetooche, xeeno qaayaa beetone, timirte kexonooch, doyee kexo qaayaa beetone, anno busho gulla waaqe noo hinich, uno noo waammona daggo noo busho, ande noo kosho hicci, noo busho kosho hicci boono beeti qoodooch doyee kexonooch qaayaa. Doyoo qaawiihe, iiwoo qaawiihe, arooch beeti gommo qaawiihe, ebin wotta ceechoochaan dubbiyoo bi hammi beeta hammeena'o, wodde hamo bi hammi beeta hamo beeti Shaahiyoochena, gommon ciinnimmona gommo beeti dubbiyee bejetoochena, aallammo tunammo gaato illa baree bootooche, baroo yebeshiyoona koonjo immaa dubbiyee kaabinoo maachi, hiya wodde, Calloochee Reshi, Borii noo beddaana hiya wodde kilomeetire gommo kichena, andi gaccooch boono bimmi beetu neteno beete gurmaasheena'o ooge imiricheena'o tuno niye, aro gommooche noo jinna beete bicha and kikke duubeeti mooyina'o beete. Bech beche duubeeti gommina'ono, andi waa beeti bejetoochena koonjo immaa bi tachiimmo tunoono. Gommo alle gaata, arooch boono shuunee beeti maayeena'ono kichi gabiyooch shakkiyooch boonoshi gaacha immocho, maggo bi tunoon ciituna dubbee taato koonjo bi shuunee beetoon gommoochena, baroo iiwoon ciinnimmona illa iiwoo qaawiihe, iiwoo qaawi bi tunoon, aree xuggooch xeena ekisteenshine oppechina'on beddaana, arooch mojjati taaro boono gitu neteena'on beeto, ande iiwee shuuno bi shuunee bee shuuno beeto, ebich iiwo chotta mo qaawiihe, iiwee keello qaawiihe, iiwee keello noo, and arooch dubbee taato kaabinoona maachi, bejeto baddagittina, and macho waanee ikki ke qiijeena'on kichiye, dubbiyo damba faabirikooche waa beeti qiijeena'on bi garina and shuunetina, iiwee keello shuunee beeti shuunetoone beeto. Ebina iiwee macho aro beeti gurmaasho iiwecho bi tunemmo, iiwo bee gaatani, daacho danemmo ii beeti shuuneena'on ciinena shuunee beeti shuunoone getoone beeto. Dubbiyo bi hami bede kaattoon hamite, ikkine guudo qechite, ebi qechoona noo woraafe inde qeejjechina'on beddaana ebiqqaa'o shakkiyoona bo ciinni qaye waati noo beete, boqayyooba, arooba boqa aroo giitooche, Shaahiyoochena gurmaashina'och tiraakteree imooch, aroo bo giitooche bo shakkiito beete, barbare kuxino wotta boonosh kindi ciiniire, yewo kindi ciiniire, goyo kindi ciiniire, gommo kindi ciiniire, ebiqqa mooyo amoone, boonosh kaattoona ceechi beebe im wocho beshete. Tunebaan gin de wochoon daammi iina woraafooche daaqooche tiiji iina maaco kuxi desh kindiyooch bekke beeti mooyo beetone. Shaahiyoocha doyee kexo and aroocha aallone getino. Boono qelloona xuggo tune ii woraabe iina, xuggo tune silehone woraafoona kachi ii getana, ebi gofiye daa iina, doyoona, doyee kexo gechiyaache, iiwoona bich iiwee keello aallone. Wodde magge mooyina'o beetete. Tunebaan gin maaco kuxi iina wochi wochi and bareena'ono echoon hamuno qaawiihe. Aroyi maach wotta and dubbiyo taa ikkoyi damboone immo tuna baach, tuno baach qaawiyaache. Arooch beeti gurmaasheena'on wochi baare iina. Gommo kicho bi qaawiyaan. Shaahiyoochena Canne dubbiyooch Gofiyoona geti gurmaasheena'o 13 miiliyoono i damba gijjo kichi iina, gommo kichi boonoshichooch gommo boono kichiitino beete geto, na maaco fuxxaana gurmaasheena'o anno gi gaatana. Men duubee beeti maayoon, duubee beeti gaannoon gaawe gatiyoona kichi kemooch gommo ni bari boono noo geti gaatana, ebin koonjo yechi iyammo taato waanne qaawimmon maashinee degoon geddi wotta arooche wotta maashineena'on qaawi beetina daajo beeti barbare mooyina'on, qaawi mooyina'on ceechi iina ibaariyoona hamono qaawi. Bi beddaye awuddinneena to jidan dini gafiye shuuno kotteto. Tuna bari wotta gurmaasheena'o ubbino deebiye bi gubb bira dubbi kichana to gurmaashe. Dubbiyo bi halla bede bi ko daakkiti shuuneena'o gaawuchi shuuneto bi beddaye. Aaco beete, gullo bedo shago qayalli, aaco Hiriyooch, Shimarooch, middan keejje guggooch dubbina shuunete. Ebi wotta kaamona busho gaacha mooche guddino wotta gommo, ino beddayi, daqqi beddayina, bertuwat gommo keedere, ebaro koonnani, dubbiyoonani. Wotta barbare shuuneena'o, wodde xuggeena'o, shiichi xuggeena'o beetete, ebush beeta, ini koonjo iche beeta mooche, wodde kaallo, gurmaasho tenne koodo, gurmaasho wotta kaadere, ikke mooyon dano bi qayi gaata, dubbi ke wakki. Ini wottan wodde xuggeena'och ikke maa ikke lotene, xeena ekisteenshino, xeena keelloni shuula beeta, wotta moolode, ebi kubba dubbiyoona. Barbare andi maabara boono gaaten, teqwaamo Shaahiyooch and imina ton tunaba, ubbiyolla bi gibeni gibenoona Yeeri bi qollemmooch. Inich muchere dambo gopi mooch. Kaatooliko, Islaamo, Ortodokso, ille gibene ta iche. Ebi baro wotta andilla doyee kexo hagocho, barbare shuuneena'o, shuunoochono ubbe dubbiya ikkoona kemoto. Ebin daggabe, dego mesho killilee noo ini bedaye. And andire killilo ini bedda kindi waa beekina. Demo noo shuuna mono ne, ikkootan guttana tede. Kuno kajjibe, ando kuno kajjibe noo, wodde iswa kudan noo. Gaawuchi ando dabba noo shappito mooyina'o. Ando gurmaasho echene, sooye gado aallone. Keello kannam le, wodde shappito mooyina'o, wodde de, wodde de, gaawuchi ando dubbiye ikko bashuni. Doyee kexoon ciinnimmona doyee kexo illa aro beeti gurmaasho bi bushiishoon docho qaawiihe, doyo qaawi beeto tunati qoodooch. An doyee kexo noo arooch booto bariitina, doyee kexo bi kette desh beeti bi sheeno boono doyeen. Dojechu arooch mojjeta yammarito beeta doyee kexo bi akkamurito qabnoona, bee taato bi yechi biyesheena'ona ibon beeto. Ebich baree boyena gaawuchi kina, dubbiyoona gaawuchi koonjo noo bimmi botare bo. Amooch gurmaasho na gurmaasho majammaro koonjo na bi su gaatato. Daachechoona to. Andishi na bar wonde qagetti. Gommo, iiwo, doyo, taato na bichoona momooch, taato gaawuchi koonjo bimmi botare. Gaawuchi koonjo immana, andoona gaawuchi koonjo bimmi botare. Tunemmo noone ta gettaa beete biyena. Ebich kikke qaaro giiti mooyina'o beete. Woraafe taato tuneta na qaaro bi giiti mooyina'on. Andarooch kikke shatu ebmo dubbiye taato beje tomba. Bi maggee beeqqoodooch qaaro giiti kuxina'o dubbe woraafooch bedda qaaro desharooch kindana woraafe inde gejichino bedda. Qaaro bo giiti mo and beddanooch ceenaane mooyina'o beete. Eboshi qaaro boono giiton boono ceechi gaata. No dubbiyooch beeti gurmaasho, ta ibiro la ta gettaa beeto gaawe, daachi tunere bare booto, bedda aroche kechi bedda aacho, andi tejo to aabo yeni so, aro beeti kechi bedda aacho, wodde ooge mo bi tune beeqqoodooch, gommono, iiweke, iiwono, doyono, aro giita ceeno, boono giit aron, boono ceechi mana, dubbiye taato bi maachin maachena ono bejetona jegiire, gaawe shuuno shuunere, shuunemono ne beet mane no waana. No guudona beeti irtenon qoppeton ooch katine gooron ikkara ude qamo yach qoppeton, ebino qoppet kattooche indittinona, ebi gomme iriton ne leton qoppeton. Ebich ando ibari ina, maacon kicii, aro bee gurmaashenon kicii, boonoshi waane kechi bee no kichi taato waane daakkemono daakki ina, gommo kicho inde mooyoton goggoona mashaamiton, ebinanda no yecheti yamona, katine gooron desh kindiire, boonoshino yibbaatiye, giben ikkiireesh, gommon goggoona kechemonon. Aro gommo kechemona, wotta iiwono aabicheeba, doyono aabicheeba, aacona aabicheeba beeti mooyina'on, bare googe kuxina'ona tookka no yibbaateti qoodooch boonosho boonochi yamon yeshire kindiye, ebi shuuno boono shuunemmooch googe katto yecheto no gettone. Daakki biinche kooti beeti bee aro shiisho inde shikooti ya aaliyaache bushaaro. Yulletoona qiiccetonane gaawi daachoon danee beeto it ebi gurmaashena'o. Dubbiyoona maaco kuxxi shuunoochi gimoona daachechotono qaawihe iyeeta. Qiiccetone aajjitone maa beeto shuuretone bi beemo shaddi beeto. Tawone tonaba taanomi tanuchochi tawe moobi gaata. Illa shuuriyaano aayaano maataanone aajiqqine shuuri ine qemo yebeene goorone yebeene degone yesheti goyo goyire no shaddemmi hinnone taboyemo taachochena. Iddilo gedone gutta keeja dane iddilone gurmaashena wodde na'o andi ciina beetonone beye barandone caato yachi sigaara uchi boono beesabon saqa beetino geteete. Eboshi huneetamo boono toochimo gaatina boonochi tarafi boono beesabon dego akkeeta gedo hin zemenooch. Mule mooyono tekilono dicci saato ne gedone. Taato naxe booto immi beetinoch taato naxe booto bi immiton aggababona gaachiyaane waxxaato. Andi illa hini damba bare wuriqo dan bi gemo haa'i maaco quxxita shuune shuuneno gijjoora ne beeto. Mule mooyono diccono daachono de'i beeto haa'i shuuneta shogaach ande beetone. No tookki giitino gotte gubba azanteete haa'i aache wodde daachono de beetonone. Aaf no geem saato sheekko gaachin booto beeto. Itte shiichin gaatina ammaraaro dambe waa beetino. Boono min booto amona lo andi bulla is aane musho bulla bikketo qaxire bee meedona qaxire gedene andi bulla maaye tuneete gommo tuneete ebi saatooch aroba haa'i anaasho andi kechi azaneto mo beete aroba haa'itino andi maayono danetonone daachono diccono daa beetonone getoni qaawi. Woddena no ichi shuuna bishonone wodde waxxaatonone. Nooch beeti bergix wee gwaaro gedito beemo akke gwaaro alle waxxaato beemo akkete bergix taach gwaaro allone. Yero taaton aalliya wodde timirton immi boono beedena no and beet woddo bekka no kulla shuuna waxxa shuuna aalliya ashoono ayina gurma ashoono ayina taatono inde iga mini booton immi biyana 1 hektaare booto immi biyana gocha chiicha gocha no ichimo guttine hektaare booto daakki biyana 2 hektaare gochi beete gillesabo beete 3 gochi beete beete biichun gochi ichi ina getone. No and woddo shuuna alla waaxiya agaawe uto bicha agaawe kexo agga andi qorqoro hago yammaraa bido. Gin ando tune gaata shuuno biichi waxxaatana boono beemmo gaatinona ando tune gaata boono gizon. Yawo ayereto boono beeshi weyina waa'i shuune ebinochoma taato booton bee godo taaton mamarka choon tuneba bi beeti bi xuggono tuneba ditte'i taato waane gamini booton dane gochi no labaatemo man gaawe lewxon biremo gaata gaawa geta shuun. Boonoshin taboyemmo maachena'olla eecha waa ana ebi shaa huni sheekko dappa'a sheekke raggo giya'a ebi shaahe biroocha ta taachochena geton katemo booto kemo ta dobeti hiniche gocha taranetona geton. Hiniche gocha taranetona ta kemo ta gido beeqqoodo boonoshiyolla tunemmo ga anaamo tuneba maache tuneba ebinon ciinni ina yi boonoshi gi intona ebi shaahe lewxon boon de'o hakkito boono lawaxeto getireesh bulliyolla shuuno bi gemmomooch bi wocha ta bishi. Gurmaashena'o andolla tunemo gaata maaco quxxiqqena shuuno giiqqena hiniich. Ikke geffe duqsho bechicha ikke geffe baro bechichena wodde gaadon wodde lewxo bimmi beeti qoodooch and aafina and nooshena no beemo. Nattina tiqqina oogich qishshaasha deqqa diccano beeti qoodooch gommo guuddi beetina'o karambulle kexo kaachi beetina'o. Caato qaama qina shiisho dufi beetina'o andolla shoonooch boono wotte gimmo gaata. Asha wo dicci beet daqqo dicca qana hu mo gaata no wodde dicca no mo gaata gaaba betosh. Shuuniyaanon geeco hakkiyaanon. Goonochomon yitti shuune doonochomon geeciqqi beemo konicholla hakkehe ebichi gurmaashen ottawesh mocho gommooch guudona tuniyaane he xaa'oche yoonach amolla dee beem shaddo allon dihi shaddimo gettemmo gommo shaddaacheem godoche goomono iche bede xaa'o goyooch tuni bede shawo bee gaata waanje ina taaton echoona ikkotte yammi taatooch woche beshiyoona ebi shawo beeti xaa'ooch qaa'o daakke shawon daammi ina booniyooch giishachin quyoona. Boono giido duubiyaan beetena boono giidona ebi shawon qanni bi noochomon qicceqqi boonoshi gochi dappi hajjimmo gaata gubbicho taatocho oogate geecoone boonoshicho boonoshi jaarocho allaane kiinotne. Ebich gurmaashen kuppere boono shuunemmooch beet beet biireenona giddere gurmaashen boono echere shuuno boono echemmooch oogaton wocho beshi. 2013ba kotti and bedda gurmaashoolecho wotti haanone. Biiyo ka oogeti biiyo and wobe biiyo worarshinyo. Oogichiin beerti beto betele in shimere xuggooch bareen oochcholle iritoo aalloone. Inand itto ciinni betomon giishacho ziqqi in bidane beto. Aaco unneena'o wodde aacino beetete ebichan wobe shiijja beti goodooch. Doyo iche beetone bergix wodde gurmaasho hammi nappo gijjoona kocho hakkaache. Wotta genno beete, akaal gudaatenyo beete, eboshich xeena keello kaate shuunata qannimmo gaata. Guttunno wotta, shaggit maayeena onga ochi beeggitittooshinan dok uchine xuggo bedda hamme ina illa macoona woy ashgiidoona tiyemmotoona. Ooge maggoo tuneti goodooch, hini shuuneti dubbiyo shuuneti gommina'o hakkeemmo gaata wond kuxeti gommo beete wodde bootoocha, yanjibel loogette beeti bootoocha, yanjibel aaco. Mule xuggo, okki beeti keejja xuggoona, hini beeti ke gutta xuggeena'on bi kuxeti goodooch. And kaateta ebare gommo tubbo, killiloo tuneba, guudo beetina'o kaate idego gedo qayi gaata. Ebbullenno yulleti yullo duubo tuneti goodooch, beeggim kuxina'o kaatere ebin ciinire idego Bonga deb mocha beeti wocho. Akaababooch uuche xuggeena'och beeti daacheena'on, ebin guudo arihe, waraafo arihe. Beshe federaale taato biya dibe kuna beto. Ebare heerecheena'on bare xuggoocho. Hanno xuggooch bare bare booto beeti kabichooch. Bare dubbeena'ocho tana. Bare dubbeena'ocho Bechiyooch. Illandi Gaawuchi dubbe taato ando Gaawuchi bi shuune beetone. Ebin barbare booto beshiyo hamone. Areena'o and daache chowono tune gaata. Arooche and majamar shiichi ini, Shiisho Inde dubbiyooche gurmaasho ini ebon booteena'o giijo kotte. Arooche kotte yan no guudo no jinnemmono. And barbare booto, Gobiyon booto, Chattiyon booto, ebon booteena'o. Wodde shaaye tomokkiro bi tuneeti tuneena'o ne no dubbiyon no ciinna beto. Ando biroon gaachire kuppi ano gede gaata, ebare tomokkiro bare dubbiyooch. Dubbiyo wodde shaayeena'o beetina'o. Shaayooch taari be barbare booto. Addiyooch no ham gaata, bare worafe ebon booteena'o beetina'o. Ibino guude raggo beeti gurmaasheena'o ebon bootoon bariteena. Shuune mallo qecheta, wotta biyaare ka be dubbiyeena'o gaach qonjo mana. An gurmaashoon shuuno bi yechiqqi hakkimmo bedda wodde degeena'o qaawiire, shuunoon daachisomo tunemmo bedda wodde degeena'o qaawiire, degeena'ono immena, ebi hini beeti shaayeena'o bare dubbeena'ocho ebo magabeena'o bi shuunemmo gaata, gaawa iibeti gallaame qaato tontawa. 2017 maare natooch, ke 28,000ch beddim gurmaashina'on neexe shuunoona giijje moonoone anno yamito. Ebiyo wond taggeteti keejje gaatteena'ona, goyoona, manufacturing hona, gaace immi gaatteena'ona, ebareena'och giijje moonoone ayamitoona'ona egetoone. Ebicho ta nok shoobeti mooyina'o meenoone abariyo yamaritoon. Shaahiyoochen ke 6000ye dambe hektaare showoon bariye gurmaashina'o naroona giijje moono goyoona giijje moonoone ano yamito yamo beeti. Manufacturing hona wotta, wodde industry giijjeena'on qannayim diddareena'on kochiye moonoon ayamo yecheto. Agelgilote gaacoona wotta, hoteeloona, turiizimoona, barbare gaaco immi beeti mooyina'on bekkiyoona, ebareena'on no giijje moonoon ayamoono yecheto beete, ebno yameto moocho googoona mashama ana, ciinim kuxina'ona, qoodiyech kuxina'ona yibbaata, ebare kuxina'on kindito, ebi ikkinne heece natooch no hamma beetooch and nimmene gurmaashina'on ebich kaattoona shuunooch gijjono kotteto beete, and beddano be shagget gooroona, ikkinne heece nati gaawatoono qoppetoon, ebno qoppetoochena 3000ch beddim gurmaashina'on baalageroona katemoonooch shuunooch gijjitoon, and echetina'on wotta, qonjo imresh gijjooch wodde gijjono gedda beetina'o beete. Oogeti no dabbechina'ot, hanaach no qannoon ebich toocabe. Shuunemmi iiqo beeta, iwittino beeta gire aleengoona xooppe beeti kuxina'o ebi gurmaashina waane doyo daamoona shuunooch gimoona boonoshna boono kechi ashoon dego qaawiihe immo hanaachi no ade wochoone iyabe. Dabbimmooch bare qannoona no daniyaha gallame yago. Iyaho, shishonde shunishawe. Shishonde shunishawe. Iyaho, bintoki abiolgawo. Bintoki abiolgawo. Shishonde shunishawe. Bintoki abiolgawo. Shishonde shunishawe. Bintoki abiolgawo.